Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamey? Araŋ wane ɲa fo sinaray no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, hunkuna iri ka iri ma tu hããyaŋ fo boŋ no kaŋ iri wane ɲa fo sina boobo go ga te iri se. Nga ga ci ifo? I ne ngey wane WhatsApp wane ngey ga ba ngey ma barmay, ngey go ga goy nda GB WhatsApp no, amma sohõ ngey ga ba ngey ma koy Play Store ra ka za WhatsApp hanna. Hala mate no ngey ga te, waati kulu kaŋ cine ngey ga ka WhatsApp hanna din feeri no, ngey wane messages kaŋ go ngey se ngey ya haray WhatsApp fu-izo ra, ngey ma si jaŋ a. To, inshallah, hunkuna iri ka iri ma cabe ni se fondo kaŋ ni ga gana, da ni tun ni wane WhatsApp wo din, ni ga ba ma i taji feeri, amma ni wane message zeeney din kulu marganta ni si ba ma jaŋay. Kaŋ manci ni kukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra mo, iri ga ŋwaaray alfarma, da ni mana abonné iri se, iri wane YouTube channel ra ni ma abonné iri se. Da TikTok ra mo no ni go, da ni mana suivre, ni ma naŋ iri se suivre. Araŋ ma bine-izo din naanay, araŋ ma commenter hããyaŋ kaŋ go araŋ se. Inshallah, iri mo fatta iri ga te araŋ se, iri ga tu araŋ se da video ya-cine mate kaŋ cine araŋ go. Kaŋ manci ni kukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video. Masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ ni ga furo ni wane WhatsApp ra. Da ni furo ni wane WhatsApp ra, ni ma hin suuru hala da a feeri ni se ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma ka ne beene, tomtom-ize hinza kaŋ go ne, ni ma ka ni ma naana boŋ ya-cine. Ni ma naana boŋ ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di, da ni naana boŋ ya-cine, sohõ ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se paramètre, da ni selleero go français, da a go anglais mo a ga daŋ ni se setting, ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine sohõ ni ma ka neewo, ni ma kabu afo, ihinka, ihinza, itaacanta. Da ni kar itaacanta nga ne neewo, ne nangu kaŋ i ga daŋ ni se chat. Chat wallpaper, chat history. Ni ma ka ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, mate no ni ga te? To, ni ma candi ka ne ganda, kala ni ma ka ganda nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se. Nga ne neewo ya-cine neewo. Chat backup. Nangu kaŋ ni ga di danga buru alhaalo kaŋ go neewo. Nga ne neewo, ma naana boŋ ya-cine. So, za ni to ka naana boŋ ya-din, mate no ni ga te? Ni ga di a ga ka ni se ya-cine. Nangu kaŋ ni ga di, i ga daŋ ni se neewo, back up Google Drive. Wo neewo boŋ. Back up Google Drive. Ni di noodin? So, ni ma ka neewo, wo neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se Google account. Wo neewo kaŋ i ga daŋ ni se Google account. So, mate no ni ga te? Ni ma ka Google account din boŋ, ni ma naana ya-cine. Ni ga di a ga kande ni se ni wane Google account kaŋ go ni wane selleero ra, ni ma naana boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine, ni ma hin suuru, a go ga load. Sohõ i ma hin suuru, a go ga load ya-cine. I ma hin suuru, a go ga load. Ok, masha Allah, za a hayan ni se a ga kande ni ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka neewo nangu kaŋ i daŋ ni se allow. Ni ga di a nga ne, ne ganda allow. Ni ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, ni ma hin suuru, a ma ye ma taŋ a furo ne. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka neewo. Ni ga di button-izey kaŋ go neewo. Hayo no si taamu day, i go neewo. Ma i kulu tunandi. Button-izey kaŋ ni go ga di neewo, sintina i ga ne hala da video. Ne mo, ni ga goy da ni wane connection no ga back up. Sohõ ni ga ka ni ga i tunandi ya-cine da video hay kulu. Waati kaŋ cine ni tun, sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka neewo. Neewo mo ma naana ya-cine, da ni naana ya-cine, i ga ne kala ni ma daŋ ni wane code, amma sohõ i wo si goy da wo-din, i ma ka, i ma naana ne boogo wo. Da ni naana ya-cine, i ma hin suuru. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine da a koy 100%, sohõ mate no i ga te? Sohõ i ga ka doole i go neewo tunandi. Ok, neewo. Nangu kaŋ ni di i ga daŋ ni se back up Google Drive. Sohõ ni ga ka ni ga naana ne ya-cine. Za ni naana ya-cine, ni ga di a ga daŋ ni se hala never, kala day da ni demander no, a ga ni wane message back up. Ni ga di only when I tap back up. Waati kulu kaŋ cine ni na back up wo day ham hinne no a ga ni back up gonda ay wane Google Drive ra. Ihinzanta mo nga ka ci daily, han kulu, weekly, semaine, monthly, handu, handu fo banda kulu a ga back up. Sohõ i wo ga fay da never, waati kulu kaŋ cine i na neewo. Sohõ i ma fay da ne waati kaŋ cine i tap, waati kaŋ cine i na ham. Sohõ mate no ni ga te? Sohõ waati kaŋ cine ni tun, ni ga ba ni ma ni wane jinay kulu bare, ni wane WhatsApp fu-izo, ni ga ba ma kulu fa ni selleer tajo ra, mate no ni ga te? Neewo no ni ga ka ga naanu. Danga alal misaali, i ma fatta, sohõ i ma ye ga furo i wane WhatsApp ra. Da i furo i wane WhatsApp ra, i ma ye a ma yaŋ di banda. Sohõ, alal misaali, i ma te danga i ma ne, sohõ, i ga ba i ma i wane WhatsApp fu-ize wane barmay, i si ba i wane messages mo i ma jaŋ ba afo. Mate no i ga te? I ga furo i wane WhatsApp ra ya-cine. Da i furo a ra, i ma ka ne tomtom-ize hinza do, i ma ka ne paramètre. Da i ka paramètre, i ma ka nangu kaŋ i ga daŋ chat. Da i ka chat do, i ma candi ka ganda nangu kaŋ ni ga di ne, nangu kaŋ a ga daŋ ni se chat backup, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ga furo a ra ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Da ni si ba ni wane video i ma ye ni wane Google Drive ra, ni wane video, ni di video go ne wo, video i si ba tin gumo, MB 58 no, i si ba tin gumo, ni ga hin kaŋ tun. Da ni si ba video ma koy mo, ni ga ni wi. Da ni ga ba video ma koy, ni ga ni tunandi ya-cine. To, waati kaŋ ni na tunandi ka ban, ni ma ye ka ka ne hantum boogo wo do. Ne hantum boogo wo no ni ga ka ka naanu. Sohõ ni ga ka ka naanu ya-cine. Za ni na naanu ya-cine, kaŋ i si tin se kulu, i kulu marganta, sohõ ni ga di a ga sintin ka upload ne, da hangu ne wo. A ga sintin ka ni kulu copy ka daŋ ni se ni wane Google Drive ra ne wo. Araŋ go ga di, a go ga compter. Ne i ma daŋ araŋ se araŋ ma di a ma boori. Sohõ araŋ ga di ne, so réseau nga ne a go ga compter. Araŋ go ga di a go ga compter. Sohõ a si ba tin gumo, mais MB 29 no, zama WhatsApp wo ne a mana gay kaŋ i na feeri se no araŋ go ga di. Sohõ a go ga continuer, a go ga koy. A go ga koy. A go ga continuer, a go ga koy, i ma hin suuru. Iri ma hin suuru hala a ma koy ka ban. Iri ma hin suuru. Iri ma hin suuru hala a ma compter réseau no. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di a go ga compter, sohõ iri go 98. A to 99, sohõ kala a ma to 100, araŋ di MB i kulu kubay. Ok, masha Allah, sohõ ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ a na i kulu margu iri se, iri wane Google Drive ra. Sohõ mate no iri ga te? Iri na WhatsApp wo tuusu, sohõ alal misaali, danga i ma ne, sohõ iri wane cellulaire tajo no wane wo. Iri cellulaire tajo no wane, sohõ iri ga koy ka sambu WhatsApp wo, ka kaa ka essayer araŋ se, araŋ ma di kaŋ hay kulu kaŋ iri tuusu ya haray. Sohõ wane WhatsApp si ba cellulaire boŋ, da araŋ guna WhatsApp si a ra. Sohõ iri ga koy ka... Ok, sohõ application fo go no kaŋ se i ga ne Google Drive. Da ni sinda, ni ga furo ni wane Play Store ra ya-cine. Sohõ iri ma tuusu kaŋ se i ga ne Google Drive. Google. Ina ci. Google ko. Di ne. Mate kaŋ cine ni ga di a ga afficher ni se ne application wane, nga ne Google Drive. Sohõ ni ga kaa ni ga hama boŋ ya-cine. Da ni hama boŋ ya-cine, sohõ ni ga naanu install, iri ma hin suuru hala a ma koy ka ban, iri ga ni stopper hala a ma install. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di sohõ nga ne, sohõ iri ga naanu open, iri ma hin suuru hala a ma feeri ya-cine. Sohõ a feeri ya-cine, da a feeri ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri wane Google Drive wo feeri ya-cine. Araŋ di iri wane numéro ra no a boŋ. Sohõ hay kulu si a ra sohõ, amma iri wane hay kulu a n'i daŋ, a na backup neewo. Sohõ iri ma hin suuru iri ma koy iri wane WhatsApp wo ra. Iri ma koy télécharger WhatsApp. Noone, a ma ye araŋ ma di. Ok, sohõ WhatsApp wo ne ya-cine, sohõ iri go ga ni télécharger. Iri ma hin suuru nga mo hala a ma... Ok, masha Allah, mate kaŋ cine iri wane WhatsApp wo ne, sai iri ga naana boŋ ya-cine. Da iri naana boŋ ya-cine, iri ma hin suuru hala a ma feeri. Sohõ masha Allah, iri ga kaa neewo, iri ma saaji. Iri ma daŋ iri wane cellulaire numéro ra, mate kaŋ cine araŋ go ga di yaŋ. Sohõ iri ma hin suuru, iri ma kaa, iri ma naanu ok. Da iri naanu ok ya-cine, sohõ iri ma hin suuru, i ma code sambu iri se. A go ga verify. Sohõ da a feeri iri se ya-cine, iri ma naanu contact. Allow, allow. Sohõ iri ma hin suuru. Sohõ mate kaŋ cine to nango do neeya. Mate kaŋ cine ni go ga di, wo fo ni ga naanu. Ni ma kaa ne haray kambo no ni ga naanu, ne haray kaŋ i daŋ ni se restore, restore. Ni ma kaa ma naanu ya-cine, araŋ go ga di. Ni ga di ya-cine monture alhaalo go ga sambu ga kande ni wane cellulaire ra haray. Ni ga di ni wane Google konto ga afficher. Sohõ iri ma hin suuru a ma di message kulu go ga ye ga kaa. Iri ma hin suuru. Next. You may be able to in this. Finish restoring your message. Your media will restoring in the background when connecting to Wi-Fi. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di wane messagey kulu, araŋ di i kulu ye ga kaa, ba afo mana tuusu. Sohõ iri go ga hangan a go ga kande media haya kulu, nga mo ga te mega 28 no. Araŋ di message zeeney ne, ba afo mana tuusu. I kulu marganta go no. Ga message ne. Kulu marganta go no, sohõ iri go ga kaa, iri ma hin suuru. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di a ban, nga bumbo ban. I kulu marganta ye ga kaa, haya kulu ye ga kaa, status, haya kulu marganta ye ga kaa, me ya saura, kuma ya zo. Ok, insha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga te da na, araŋ ma si dinya araŋ ma abonner iri se, araŋ ma bi day partager araŋ wane ɲa fo sina se. Araŋ wane ɲa fo sina se, araŋ wane ɲa fo sina day no Omar Haruna, Zarma Tech TV.